नमस्ते। तुस दिक्खा दे ओ द न्यूज़ रूम 24 आवाज ते अʼऊं आं पवन शर्मा। नमीं सरकार ते लोकें दे मुद्दे, इक नमें एपिसोड च तुंʼदा मता मता स्वागत। प्रोग्राम गी पूरा दिक्खना, लाइक करना, शेयर करना। प्रोग्राम पावर्ड बाय श्री साई राम इंटरप्राइजेज, जेह्ड़े वंडर सीमेंट दे C&F न कठुआ च। खबर दे कन्नै कन्नै जेह्ड़ी ऐड चला दी ऐ, उंʼदे च उंʼदा मोबाइल नंबर ते नांऽ बी ऐ। तुस उंʼदे कन्नै कंटैक्ट करो। सीमेंट अच्छा ऐ मकान बनाने आस्तै, और लोक खरीदा दे बी हैन। प्रोग्राम गी अग्गें बधाने आं। असें 2 दिन पैह्ले इक वीडियो चलाया हा कि खौड़ बाजार दे बिच म्युनिसिपैलिटी आह्लें बाथरूमें पर ताले लाई ओड़े दे, जेह्दे आस्तै उत्थै लोकें गी बड़ी ज्यादा दिक्कत होंदी ऐ जेह्ड़े बाह्रा आंदे खरीददारी करने आस्तै, क्योंकि खौड़ बाजार जेह्ड़ा ऐ, ओह् मेन जेह्ड़ा ऐ, ओह्दे अग्गें पिच्छें कम से कम बी कोई 50-60 ग्रां पौंदे, जेह्ड़े सारे खरीददारी करने आस्तै इत्थै आंदे। और खास करियै महिलाएं गी बड़ी ज्यादा दिक्कत होंदी ही कि म्युनिसिपैलिटी ने बाथरूम ते बनाए दे न, लेकिन उʼनें ताले कैल्ली लाई ओड़े दे न? तो असें खबर चलाई ही और जेह्ड़े SDM न खौड़, सतीश शर्मा, असें उʼनेंगी लिंक बी भेजेआ ते उंʼदे कन्नै पर्सनल फोन पर गल्ल बी कीती। ते अज्ज ओह् ताले खुʼल्ली गे न, बकायदा जेह्ड़े म्युनिसिपैलिटी दे कर्मचारी न, ओह् सफाई बगैरा करा दे न और लोकें दे हवाले करी ओड़े न कि हून ओह् लोक इस्तेमाल करी सकदे न। हून ओह् बंद कैल्ली कीते दे हे, ओह् बक्खरी गल्ल ऐ कि ओह् जांच करङन, लेकिन लोकें गी एह् बड़ी ज्यादा दिक्कत ही। सानू एह् वीडियो उत्थूं लोकल भेजे दा हा कि इस वजह कन्नै मती सारी प्रॉब्लम लोकें गी आ दी ऐ। So write it down, get your money up. I put money down. Thank you. We're dealing with things you ain't seen before. We're feeling the मैं नहीं जीतेगा, फर्क नजर आएगा। वंडर सीमेंट, फर्क नजर आएगा। Plenty of in this bitch, I'm out of work. वंडर सीमेंट यूज़ करो। ओह्दे बाद च इक वीडियो होर ऐ, एह् ऐ सीताराम गौशाला पाली डंसाल, एह् नगरोटे दे कोल जेह्ड़ा एरिया पौंदा। इत्थै महंत बिक्रम ठाकुर होर न जेह्ड़े चला दे न गौशाला गी। एह् तुस वीडियो दिक्खो, इक नील गाय इंजर्ड होई दी उʼनेंगी लब्भी उत्थै तवी दे कंढे, ते ओह् उʼनेंगी अपने आश्रम च लेई आए न उत्थै। और बकायदा जित्थै गौशाला ऐ, ओह्दे च एह्दा बी ट्रीटमेंट कराने दे बाद च उसी बी हून रक्खे दा ऐ। क्योंकि नील गाय इक ऐसी प्रजाति ऐ जेह्ड़ी आस्ता आस्ता लुप्त होई जा दी ऐ। एह् मते सारे प्हाड़ी इलाकें च होंदी और बाहर स्टेटें च बी ऐ, लेकिन जम्मू दे कुछ प्हाड़ी इलाके ऐसे न जित्थै नील गाय दी प्रजाति ऐ, लेकिन एह् आस्ता आस्ता लुप्त होआ दी ऐ। इसी बचाने दी बी कोशिश करनी चाहिदी। ते एह् ठाकुर साहब दा इक अच्छा प्रयास हा कि उʼनें इक इंजर्ड नील गाय लब्भी ऐ, ते ओह् लेई आए न उसी, ओह्दी बकायदा पूरी सेवा बी करा दे न। वीडियो जेह्ड़ा तुसें दिक्खेआ, एह् उत्थूं दा हा नील गाय दा, जेह्ड़े उʼनें तवी दे कंढे लब्भी, ओह्दे बाद च उʼनें अपनी गौशाला च लेआए। एह् ऐ सीताराम गौशाला, पाली डंसाल। पाली इक ग्रां पौंदा डंसाल दे बिच, उत्थै इक गौशाला बनी दी ऐ, जेह्दे च मती सारियां गवां बी रक्खी दियां न और उत्थै लोक अपना दान बी दिंदे न सेवा भाव कन्नै, ताकि गवें दी बी रक्षा कीती जा। जेह्ड़ियां ट्रकें ट्रुकें च गवां जेह्ड़ियां जंदियां न, बोवाइन समगलिंग दियां, ओह् बी फड़ियै इंʼदे हवालै कीते जंदियां न। एह् उत्थै उंʼदी सेवा करदे न। ते उत्थै इक नील गाय दी बी हून सेवा जेह्ड़ी ऐ होआ दी ऐ। ओह्दे बाद च इक साढ़े कोल होर वीडियो आए दा ऐ। एह् वीडियो ऐ सरोर दा। बिश्नाह दे कन्नै सरोर पौंदा, मिडल स्कूल हा, ओह्दे च अज्ज ताला लाई ओड़ेआ लोकें। ओह् आखन लगे, "जमीन साढ़ी ऐ।" ते टीचर ते स्टूडेंट बचारे बाहर बैठी गे। ओह्दे बाद पुलिस गई, पुलिस ने जाइयै उंʼदे नाल गल्लबात कीती ऐ ते ताला ते खलाई ओड़ेआ। हून उʼनें आखेआ कि अपने कागज जेह्ड़े न, तुस सरकार गी दस्सो ते पता लग्गे कि एह् जमीन कोह्दी ऐ। लेकिन ग्रां दे लोकें दा आखना ऐ, 100 साल पराना स्कूल ऐ, ते उल्लै होई सकदा इंʼदी गै मालकी होए, लेकिन उल्लै 3-4 कनाल जगह च स्कूल हा, हून ओह् बधियै 10 कनाल च पुज्जी गेदा। ते ओह् थोह्ड़ा जेहा अज्ज काफी म्हौल उत्थै खराब रेहा। ओह्दे बाद ताला पुलिस ने खलाया, स्कूल दे अंदर टीचर ते बच्चे गे न, लेकिन उʼनें घर आह्लें गी आखेआ कि तुस भाई एह्दी गौरमैंट कन्नै अपने कागज लेइयै जाओ ते गल्लबात करो, केह् बनदा। स्कूलै पर ताला लाना अच्छी गल्ल नेईं ऐ। ओह्दे बाद च इक मुद्दा साढ़े कोल होर आए दा, एह् फोटो ऐ, एह् ऐ जेओड़ियां टू पंज तूत रोड ऐ। एह् बड़ी परानी डिमांड ऐ लोकें दी, जेओड़ियां टू पंज तूत रोड पलांह्आला च। एह्दे च लोकें, जेह्ड़े साढ़े जम्मू दे MP न, जेह्दे अंदर एरिया पौंदा, जुगल किशोर शर्मा, उंʼदे कन्नै बड़ी ज्यादा लोकें शकायतां कीतियां ते असें बी एह् मुद्दा उंʼदे कन्नै डिस्कस कीता हा दसंबर म्हीने। उसलै उʼनें लैटर लिखेआ हा डिफेंस स्टेट मिनिस्टर न जेह्ड़े, MoS डिफेंस संजय सेठ, उंʼदी हून रिप्लाई आई ऐ 17 तरीक दी। उʼनें लिखे दा ऐ कि 18 किलोमीटर पलांह्आला जेह्ड़ा रोड ऐ, जेओड़ियां टू पंज तूत, ओह्दे कन्नै एह् बनने कन्नै 2 किलोमीटर पलांह्आला दा रस्ता बी जेह्ड़ा शार्ट होई जाना। 18 किलोमीटर रोड आस्तै BRO गी आखी कीता गेआ ते 2025-2026, मतलब इस साल ते अगले साल दे दसंबर तक्कर एह् कम्म जेह्ड़ा ऐ कंप्लीट होई जाना। एह् जेह्ड़ा BRO गी उʼनें टैंडर दित्ते दा, ओह् कम्म उंʼदा प्रोसेस शुरू होई गेदा ऐ, एग्जामिन करी लेआ हून उʼनें। ते एह् लोकें आस्तै इक बड़ी अच्छी खबर ऐ कि एह् तुस जेह्ड़ा फोटो दिक्खा दे ओ, एह् संजय सेठ होरें जुगल किशोर शर्मा हुंदे लैटर दी रिप्लाई दित्ती दी ऐ। ते हून एह् रोड जेह्ड़ा ऐ, कम से कम 18 किलोमीटर दा जेह्ड़ा पैच वर्क हा पूरा, एह् जेह्ड़ा जेओड़ियां टू पंज तूत, एह्दा कम्म जेह्ड़ा बड़ी जल्दी लग्गने आह्ला ऐ ते और बड़ी जल्दी एह् बी त्यार बी होई जाग। ओह्दे बाद च इक मुद्दा होर आए दा सानू रामगढ़ तू। रामगढ़ तू भाई साहब लिखा दे न कि साढ़े इत्थै वाइन शाप ऐ, एह् 100 रपेऽ दा क्वार्टर ऐ ते 115 रपेऽ लैंदे न, बोतल लैनी होए ते ओह्दे बी 15 रपेऽ लैंदे न एक्स्ट्रा, ओवर चार्जिंग करदे न। एह् भाई साहब खाली रामगढ़ दा मसला निं ऐ, एह् शैह्र च बी इʼयै हाल ऐ ते ग्राएं पिंडें च ते भलेआं गै ज्यादा ना। जे कोई उंʼदे अग्गें बोलदा ते मारन पेई जंदे न। कंप्लेन कराओ ते एक्साइज डिपार्टमेंट आह्ले ओह् सुत्ते दे निं उठदे। सरकार कोल जिन्नी मर्जी कंप्लेन कराई लैओ, लोकें बड़ा कुछ कीता, कोई निं जागा दा डिपार्टमेंट। एक्साइज आह्ले ते अक्खां बंद करियै बैठे दे ना। ते दूआ, जेह्ड़े कोई दकानां पर अगर तुस कोई राजमा 10 रपेऽ किलो फालतू लाओ, तो इक वेट एंड मेजर डिपार्टमेंट, ओह् आई जंदा समान चुक्कियै अपना, ओह् भार तोलन विभाग, ओह् बट्टे बी चेक करदा कि बट्टा भारा ते निं होई गेदा ज्यादा। मतलब इत्थै आनियै उंʼदी पता निं केह् चक्कर ऐ कि ओह् बोलदे निं हैन, ओह् बाहर निं निकलदे। जेह्ड़ा वाइन शापें पर जाइयै चेक करन कि जेह्ड़ी MRP ऐ, ओह्दे अलावा एक्स्ट्रा पैसे क्यों लेई सकदे ओ? लेकिन ओह् आंदे गै निं उत्थै। उʼनें खाली उत्थै जाना, निक्के मुट्टे करेआने आह्ले दकानें पर जाइयै फड़ लैना, जेह्ड़ा कोई थोह्ड़ा जेहा, "एह् ज्यादा पैसे लैंदे न जी, कंप्लेन कराओ।" इत्थै केह् ऐ कि इत्थै शराबियें दा मेला लग्गे दा, कंप्लेन कोई करांदा निं। साढ़े कोल भेजदे न कंप्लेनां आस्तै, खबरां चला दे, लेकिन एक्साइज आह्ले सुत्ते दे न। ओह् इक खाली रामगढ़ दी गल्ल निं, पूरे शैह्र दे बिच बी ते जित्थै बी हैन, एह् बड़ा बड्डा नैक्सस ऐ। एह् कोई जिन्नियां बी कोई 250-300, 400 दकान ऐ, एह्दे च ध्याड़ी दा कम से कम बी कोई करोड़ें रपेऽ दे स्हाबै दा पैसा आंदा, हून बंडोदा कुत्थै कुत्थै ऐ, रब्ब जाने। ओह्दे बाद च इक मुद्दा साढ़े कोल होर आए दा ऐ, एह् ऐ, पवन शर्मा होरें भेजे दा ऐ कि समां ब्लाक जेह्ड़ा खौड़ दा, एह्दे च अज्ज कोला इक कैंप शुरू कीता, जेह्ड़ा बुधवार तक्कर चलना ऐ, 3 दिन कैंप चलना ऐ। एह्दे च जॉब कार्ड जिंʼदे बने दे न, उंʼदी वेरिफिकेशन आस्तै, आधार दे बिच फोटो चेंज करवाने आस्तै, आधार च मोबाइल नंबर चेंज कराने आस्तै, जां कोई डेथ होई गेदी कुसै दी, ओह्दा नांऽ कटाने आस्तै, क्योंकि गौरमैंट एम्प्लॉई आस्तै बी एह् बड़ा जरूरी ऐ। ते 3 दिन समां पंचायत घर दे बिच एह् कैंप चलना अज्ज कोला लेइयै बुधवार तक्कर। जेह्ड़े उस इलाके दे लोक न, उत्थै जाइयै अपने जॉब कार्ड दा ते आधार कार्ड दी जेह्ड़ी ऐ वेरिफिकेशन ओह् कराई सकदे न। एह् इक लोकें दे जागरूकता आस्तै खबर उʼनें भेजी दी कि सारे कोला ज्यादा लोक जेह्ड़े उत्थै पुज्जन, जेह्ड़े उस इलाके कन्नै कंसर्न होन, उंʼदा एह् कम्म जेह्ड़ा ऐ उत्थै बड़ी जल्दी होई जाग। एह् साढ़े कोल हे अज्ज दे वीडियो, मुद्दे, फोटो जेह्ड़े आए थे, तुसें असें दस्से न। ते कल फ्ही मिलगे। प्रोग्राम गी पूरा दिक्खना ते लाइक करना ते शेयर करना। प्रोग्राम पावर्ड बाय श्री साई राम इंटरप्राइजेज, जेह्ड़े वंडर सीमेंट दे C&F न।